ʻI te fakahāhā koloa fakafenua ʻaeni, ʻe fakafiafia pe te ʻu fānau ʻa tātou kae mole natou haganoa kiā logo ʻo ʻuhiga mo ʻUvea mamaʻo. ʻI tanatou maʻu te logo ʻae kua ʻi ai niʻihi ʻe natou fia fakahifo te hau, ʻe ʻi ai ʻanatou tuʻania ki te ʻu nunuʻa kātoa ki te agaʻi fenua. Ka puli te hau, ʻe puli ai mo tamatou ʻuhiga ʻUvea, pea au fai ia fehuʻi ʻaeni ʻe lua. Pe tou alu nei ki te maʻuli ʻo te temi, pe tou taʻofi tatatou agaʻi fenua. Pea au fakaʻamu ki te ʻu meʻa ʻaeni ʻe hoko ʻi ʻUvea, ke tō lelei pe. ʻI taku manatu, heʻeki fakahifo te hau ia. Pour lʻinstant, le roi nʻest pas destitué. Ko te finemui ʻaeni mole mahino pe koteā ʻae kua hoko, pea ʻalu tana mahalo ki te ʻu potu tupulaga ʻae kua fakavalevale tanatou ʻinu ia te kava papālagi. Kae fakaʻamu pe ia, kapau ʻe nofo ia he tahi hau, ko he tahi ke na taʻofi te agaʻi fenua. La culture et la coutume surtout. Mole tatau te manatu ʻa nātou ʻae neʻe maʻuli fualoa ʻi ʻUvea nei, mo ʻae ʻa te ʻu fānau kua nonofo ʻi Falani. Koia lā ʻae fakahā ia e te taʻahine ʻaeni, ko nātou ʻae ʻi Falani mole tatau tanatou logoʻi ia meʻa ʻe hoko ʻi heni, he mole ʻiloʻi lelei foki ia nātou, ʻo hagē pe ko tātou ʻi ʻUvea nei, mole mahino lelei tātou kiā meʻa ʻe hoko ʻi Falani. Neʻe lahi te ʻu gāue lelei ʻa te ʻafio ʻa Lavelua, kapau ʻe fetogi, tonu, ko he tahi pe ʻe tatau mo ia.